Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Oke, sekarang saya ada di kedai makan di Nambayan. Nambayan. Kami makan sini, kami baru siap pergi kisar padi tadi. Jadi singgah makan dulu sini, baru balik. Minum. Bah, tunggu dulu ah, tunggu ah, baru minta. Mamam. Ayo, kasih habis na tu ayam ah. Dan kasih habis lah ah. Sudah, sudah. Oke, kawan-kawan, sekarang kami mau pulang sudah. Cabut gigi. Bersinggah lagi di tamu, sudah siap makan. Ayo. Nih. Oh, very hot. Bapak. Apa tuh? Oke, kawan-kawan, sekarang kami ada di Pekan Tambunan. Kami di dekat dengan Jimat ni. Parking dulu sini. Ada membeli. Saya dengan anak saya. Nah. Nantilah. Ayo, Bapak, Bapak. Jangan goyang, jangan goyang. Sini, sebelah kami pergi, bye. Oke, sekarang kami ada di taman. Nah, ini anak saya. Sama Tuna. Iya. Jaga jatuh. Aku mau Tuna. Oke, sementara tunggu ini budak-budak main-main. Jaga jatuh, jaga jatuh. Jangan naik sana. Main ayunan. Main ayunan. Oke, sekarang kami di tamu. Mari pergi taman permainan, Bapak. Bah, nanti lah sekarang kita pergi. Bah. Bah, yang di situ, Bapak. Ya. Kami jalan-jalan dulu di tamu. Sini yang dulu kami hilang. Mana? Ini. Kenapa kamu? Sama Mama, sama Singka, sama Nini, sama saya, sama John. Kenapa kau hilang? Bah, tengok depan. Air sayur. Mana? Sana atas bah itu. Tamam. Okey, sekarang kami di taman permainan lagi, di tempat yang sebelah lagi. Nah, ni ada besi-besi di sini, boleh naik-naik tu budak-budak. Ada juga. Ini anak yang sulung. Kamera. Sini. Dah tengok. Tunggu dulu. Senyum dulu, bah. Nah, ini lah ni, Joshua nama dia. Ini dia. Kecil juga tu. Ya, siap tadi. Berapa nombor itu? 256. Mantap. Hai, Kak, tengok sini. Nah, inilah kami. Tinggi sudah anak saya dari saya. Tinggi sudah saya ni. Potong itu rambut kau. Sudah kan sudah sekolah. Kalau kau? Okey, kawan, demikian dulu video saya pada hari ini. Kami sudah sampai di rumah dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, sebab subscribe itu adalah percuma, gratis. Okey, bye-bye. Salam hormat dari saya dan bye-bye.